Aur bai gue. Awa lebih ni yang gibau. Henry. Oke, yuk ke gue kai, jangan dipegang terus deh, hidup terus. Tapi lah ya, iya boneka kesepian. Oh, ilo fece dah kami ge. Makanya lo ya bang, kangen ya aku. Iya, paham lo. Ya'ia göi, fatölö tori ada dania otri na ya, ni fake baju dinas, ena tu, ami sibai khö pagi-pagi do'a. Baju fit tu, soalnya ada baju fit pagi. Kenapa lah ya, penonton, yang penting penontonnya lö malele, ami penonton. Jadi, hosa da lö falele. Iza gi ke. Kami sedih, kenapa bahaya. Iya ya. Isi sia fef. Ararabat. Isi sia mau pagi. Iya ya, iya. Apa kau ini, Mama, tuh? La dua do le, penonton, la dua da. Mi avena ya ni ami uga rondel. Ha dua kali baru mencapai do ba lala. Baru mencapai do ba lala kan, perjalanan jauh do tu kan. Ha dua kali. Ha dua kali. La si dua kali göi agara. Ih, sabua jatuh ra. Itu ah. Masih ono matua. Iya. Tenga duda. Tenga. Iya. Iya. Iya, kak, abo-abo möi megi gola. Usu, pale. Ih, oh, bukan ya. Tapi biarpun na isi nampas, yane ya de ami, biarpun yane iba tetap. Oh, dufo biasa manö, dufo. Tapi mana ya, odo gi memang lö masi do ba gaso. La apa fatefa. Tenga dufo, kak, ada kasur di bawah. Iya, ya. Ada kasur di bawah. Oh. I gaso na si prime da'ö we, ibörö ila lö mörö-mörö, lö hadia ni, lagi mentok to. Tadi tertekan nih. Ada mau benufo bo ya, ibörö kan suka sobat. Benufo jadinya lagi nyaman. Iya, betul. Karena lö la bobokai kami rara rarnya, mungkin lö siga-siga irade. Bera to, ina, bera to tenga na habe ya. Bisa ya. Ho masu ndra'odo ba rumiane mege. Karena rum oya mege natsu. Falele-lele ya khö gi pertama. Uno mane interogasi ndra'odo. Yomo ya nihalö. Manö gi khönia noa. Eh, mana le, yo ho labahe, ho pernah fabahe. Mana noa. Yo ke fabahe, mana khömö bos. Uno yane-yane, fa mana lah. Mana hana ba tola liwa lu, mana ba idanya sekolahnya, sarjana. Mana na sarjana ndra'ugö, hana wa simane ceritamu. Ufake'ö natu he tenga ae ia niane ndra'odo ifalele-lele, anofu do ambu, maniha manö, taha manö na cuma ai. Bayagö safuria dania. Yang ceritanya ba penonton wa, wa. Atau iya, kalau yani, iya, khögu. Ila kabahi, da'e. Jangan salah menggunakan aplikasi TikTok ya, saudaraku. Iya, betul, si Oris Waruwu. Lö hadi satulö tödö ba gulidanö da'ö. Acu ya, yang satu pagi-pagi dah. Betul, satu. Tentang ba silandang itu. Fece, ada fece kawagu.